Cuentó nihánj taj xnaꞌanj se vaa nacúún Yaꞌanj man ꞌo̱ síí cuꞌna̱j Abraham, ne̱ cataꞌ tuꞌva Yaꞌanj ga̱ soꞌ a. Ga̱a quisíj queꞌe̱e̱ ndoꞌo yoꞌ tiriꞌ Yaꞌanj yuvii̱ ga̱ rasu̱u̱n cumán rihaan chumii̱, ne̱ cayáán ꞌo̱ snóꞌo cuꞌna̱j Abraham, ne̱ cavii soꞌ ga̱ rej soꞌ rej cayáán ro̱j soꞌ chumanꞌ cuꞌna̱j Ur, caꞌanj ro̱j soꞌ nda̱a rej cuꞌna̱j Harán a. Rej yoꞌ me se caviꞌ rej Abraham a. Ga̱a va̱j Abraham rej yoꞌ, caꞌmii Yaꞌanj ga̱ Abraham, ne̱ cataj Yaꞌanj a: ―Ta̱náj so̱ꞌ tuvíꞌ so̱ꞌ, ta̱náj so̱ꞌ chiháán so̱ꞌ. Caꞌa̱nj so̱ꞌ rej yaníj rej ti̱haán ꞌu̱nj mán so̱ꞌ á. Ne̱ ga̱a̱ ndoꞌo taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ so̱ꞌ, ne̱ gu̱un nij soꞌ ꞌo̱ xꞌneꞌ yuvii̱ noco̱o, ne̱ cheꞌé so̱ꞌ roꞌ, quiꞌya̱j ndoꞌo ꞌu̱nj se lu̱j man cunuda̱nj nij xꞌneꞌ yuvii̱ cuma̱n rihaan chumii̱ a. Ga̱a cuchiꞌ nij tucua̱ Abraham rej cuꞌna̱j Canaán, ne̱ cuchiꞌ nij soꞌ chumanꞌ cuꞌna̱j Siquem a. Ne̱ rej yoꞌ me se cataj Yaꞌanj rihaan Abraham a: ―Rque̱ ꞌu̱nj nu̱ꞌ rej nihánj gu̱un toꞌóó so̱ꞌ ga̱ nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ so̱ꞌ á ―taj Yaꞌanj rihaan Abraham a. Dan me se quiꞌyaj Abraham nda̱a vaa cataj Yaꞌanj, ne̱ cavii soꞌ caꞌanj soꞌ a. 75 yoꞌ va̱j soꞌ ga̱a caꞌanj soꞌ, ne̱ caꞌanj nica̱ soꞌ Sarai, ne̱ xticunꞌ soꞌ Lot ga̱ soꞌ, ne̱ nica̱j nij soꞌ cunuda̱nj siꞌyaj nij soꞌ ga̱ se‑mo̱zó nij soꞌ caꞌanj nij soꞌ a. Ne̱ dan me se cavii nij soꞌ chumanꞌ Harán, ne̱ caꞌanj nij soꞌ nda̱a rej ga̱nꞌ cuꞌna̱j Canaán a. Ga̱a ne̱ cuneꞌ Abraham ꞌo̱ chraan altar caca̱a̱ xcuu rihaan Yaꞌanj, ne̱ cavii uún soꞌ caꞌanj soꞌ rej sur a. Ne̱ guun ndoꞌo xꞌnaa nu̱ꞌ rej Canaán, ne̱ cheꞌé dan caꞌanj Abraham nda̱a rej yoꞌóó cuꞌna̱j Egiptó, ne̱ cayáán soꞌ rej yoꞌ rque do̱j yoꞌ a. Tza̱j ne̱ nanó rá Abraham a. ꞌO̱ se veꞌé vaa nica̱ soꞌ chana̱ cuꞌna̱j Sarai, ne̱ chuꞌviꞌ soꞌ se vaa ticavi̱ꞌ nij síí ma̱n Egiptó man soꞌ, ne̱ xca̱j ꞌo̱ síí ma̱n Egiptó man noꞌ a. Ne̱ cheꞌé dan cataj Abraham rihaan noꞌ se vaa cata̱j noꞌ se vaa raꞌvij soꞌ me noꞌ a. Ga̱a cuchiꞌ nij soꞌ yoꞌóó Egiptó, ne̱ xcaj nij síí ma̱n Egiptó cuentá se vaa veꞌé uxrá vaa Sarai, ne̱ xca̱j rey uun chij rihaan Egiptó man noꞌ, rá soꞌ a. Caꞌanj nica̱j rey uun chij rihaan yoꞌóó Egiptó man noꞌ nda̱a veꞌ tucuá suun ya̱nj rey, ne̱ rqué rey queꞌe̱e̱ ndoꞌo matzinj do̱ꞌ, tana do̱ꞌ, scúj do̱ꞌ, burró do̱ꞌ, camelló do̱ꞌ, mozó do̱ꞌ man Abraham a. Tza̱j ne̱ ne cara̱nꞌ rá Yaꞌanj se vaa xca̱j rey uun chij rihaan Egiptó man nica̱ ꞌó snóꞌo maꞌ. Ne̱ cheꞌé dan canó chiꞌii̱ quij man rey yoꞌ ga̱ yoꞌó nij síí ma̱n Egiptó ꞌyaj suun tucuá suun ya̱nj rey a. Caꞌneꞌ rey suun caꞌna̱ꞌ Abraham rihaan soꞌ, ne̱ xnáꞌanj rey man soꞌ a: ―Me se quiꞌyáá so̱ꞌ ga̱ ꞌu̱nj ga̱. Me cheꞌé ne cata̱j so̱ꞌ rihanj se vaa nica̱ so̱ꞌ me noꞌ ga̱. Nanica̱j rey uun chij nica̱ Abraham rihaan soꞌ, ne̱ caꞌneꞌ rey suun cu̱riha̱nj ro̱j soꞌ yoꞌóó Egiptó a. Ga̱a ne̱ canica̱j Abraham ga̱ se‑tuvi̱i̱ soꞌ nda̱a yoꞌóó cuꞌna̱j Canaán a. Cachén doj, ne̱ guun cheꞌe̱ nij se‑mo̱zó Abraham caꞌmii canó tuviꞌ nij soꞌ ga̱ nij se‑mo̱zó xticunꞌ Abraham síí cuꞌna̱j Lot a. ꞌO̱ se ruꞌvee ndoꞌo Abraham, ne̱ ruꞌvee ndoꞌo Lot uún, ne̱ vaa queꞌe̱e̱ ndoꞌo dán ro̱j soꞌ xcuu, ne̱ ne quisi̱j coj chri̱nꞌ cha̱ dán ro̱j soꞌ maꞌ. Taj Abraham a: ―Se̱ cunu̱ꞌ níꞌ maꞌ. ꞌO̱ se tuvi̱ꞌ níꞌ a. Rasu̱u̱n quiꞌya̱j níꞌ me se nari̱i̱ so̱ꞌ rej aranꞌ rá so̱ꞌ caꞌa̱nj so̱ꞌ ga̱ dán so̱ꞌ xcuu ga̱ se‑mo̱zó so̱ꞌ, ne̱ caꞌa̱nj ꞌu̱nj níꞌ chre̱j á ―taj Abraham rihaan Lot a. Caranꞌ rá Lot nda̱a vaa cataj Abraham, ne̱ narii Lot taa na̱j chumanꞌ cuꞌna̱j Sodomá a. Ne̱ quináj Abraham yoꞌóó cuꞌna̱j Canaán a. Ga̱a ne̱ cataj Yaꞌanj rihaan Abraham a: “Vaa güii, ne̱ ꞌo̱ na̱nj rque̱ ꞌu̱nj nu̱ꞌ yoꞌóó nihánj gu̱un toꞌóó so̱ꞌ ga̱ nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ so̱ꞌ, ne̱ gu̱un ri̱i̱ ndoꞌo nij soꞌ, ne̱ se̱ quisíj nij yuvii̱ quiꞌya̱j cuentá yuvii̱ man cunuda̱nj nij soꞌ maꞌ. Se̱ cuchuꞌvíꞌ so̱ꞌ cache̱e̱ so̱ꞌ nu̱ꞌ rej nihánj, cheꞌé se ꞌu̱nj roꞌ, me síí tumé mán so̱ꞌ, ne̱ quiꞌya̱j ndoꞌo ꞌu̱nj se lu̱j rihaan so̱ꞌ ado̱nj. Ni̱ꞌyaj so̱ꞌ nu̱ꞌ yoꞌóó na̱j nu̱ꞌ anica̱j rej nicu̱nꞌ so̱ꞌ á. Vaa güii, ne̱ ꞌo̱ na̱nj rque̱ ꞌu̱nj nu̱ꞌ yoꞌóó nihánj gu̱un toꞌóó so̱ꞌ ga̱ nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ so̱ꞌ ado̱nj”, taj Yaꞌanj rihaan Abraham a. Ga̱a ne̱ cataj Abraham rihaan Yaꞌanj a: “Taj me cheꞌé qui̱ꞌyáá so̱ꞌ se lu̱j rihaan ꞌu̱nj, raj maꞌ. ꞌO̱ se taj va̱j taꞌníj, ne̱ asa̱ꞌ cavij, ne̱ se‑mo̱zó ꞌu̱nj me síí quiri̱ꞌ cunuda̱nj si̱ꞌyáj na̱nj ado̱nj”, taj Abraham rihaan Yaꞌanj a. Tza̱j ne̱ cataj Yaꞌanj a: “Taj maꞌ. Caꞌnga̱a̱ taꞌníí ma̱ꞌán so̱ꞌ, ne̱ vaa güii, ne̱ quiri̱ꞌ soꞌ cunuda̱nj si̱ꞌyáá so̱ꞌ ado̱nj”, taj Yaꞌanj rihaan Abraham a. Curiha̱nj Abraham xeꞌ, quiꞌyaj Yaꞌanj, ne̱ cataj Yaꞌanj a: “Ni̱ꞌyaj so̱ꞌ rej xta̱ꞌ, ne̱ quiꞌya̱j cuentá so̱ꞌ yatiꞌ sese caꞌve̱e quiꞌya̱j cuentá so̱ꞌ á. Ne̱ ase vaa mán yatiꞌ xta̱ꞌ roꞌ, da̱nj ga̱a̱ cuma̱n taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ so̱ꞌ ado̱nj”, taj Yaꞌanj rihaan Abraham a. Dan me se cuchumán rá Abraham cuno Abraham nana̱ cataj Yaꞌanj rihaan soꞌ a. Cataj Yaꞌanj se vaa cheꞌé se cuchumán rá Abraham cuno Abraham snana̱ Yaꞌanj roꞌ, cheꞌé dan si̱j sa̱ꞌ ndoꞌo me Abraham a. Ga̱a ne̱ cataj uún Yaꞌanj rihaan Abraham a: “Se̱ niꞌyón so̱ꞌ se vaa ꞌu̱nj me Yaꞌanj, ne̱ ꞌu̱nj me síí quirii mán so̱ꞌ chumanꞌ cuꞌna̱j Ur, ne̱ caꞌnáꞌ so̱ꞌ rej nihánj, quiꞌyáj cheꞌé rej gu̱un toꞌóó so̱ꞌ cunuda̱nj rej nihánj ado̱nj”, taj Yaꞌanj rihaan Abraham a. Ga̱a ne̱ xnáꞌanj Abraham man Yaꞌanj a: “Da̱j qui̱ꞌyáá so̱ꞌ, ne̱ queneꞌe̱n yá ꞌu̱nj se vaa gu̱un toꞌo̱j ꞌu̱nj man nu̱ꞌ rej nihánj ga̱”. Ga̱a ne̱ cataj Yaꞌanj se vaa caꞌna̱ꞌ ꞌo̱ scúj vacá do̱ꞌ, ꞌo̱ tana xcuaꞌa̱nj do̱ꞌ, ꞌo̱ matzinj machó do̱ꞌ, ꞌo̱ cucú do̱ꞌ, ꞌo̱ chaꞌaa̱n do̱ꞌ, quiꞌya̱j Abraham a. Ne̱ quiꞌyaj soꞌ nda̱a vaa cataj Yaꞌanj a. Ga̱a ne̱ cuxraꞌ ma̱n Abraham scúj vacá do̱ꞌ, tana do̱ꞌ, matzinj do̱ꞌ, ne̱ cuxruj soꞌ niya̱ niya̱ nij xcuu rihaan yoꞌóó a. Ga̱a ne̱ naꞌvi̱j Abraham da̱j gu̱un, ne̱ caꞌnaꞌ nij yachrúú me rá cha̱ nee̱, tza̱j ne̱ tucunánj Abraham man nij xoꞌ a. Ga̱a ataꞌ güii cotoj Abraham, ga̱a ne̱ caꞌnaꞌ se guun rmi̱ꞌ xráá soꞌ, ne̱ caꞌnaꞌ se chuꞌviꞌ nimán soꞌ a. Ne̱ caꞌmii nej rihaan Abraham, quiꞌyaj Yaꞌanj a: “Ma̱ꞌán so̱ꞌ, taj sayuun quira̱nꞌ maꞌ. Cachi̱j ndoꞌo so̱ꞌ, ga̱a ne̱ cavi̱ꞌ so̱ꞌ ado̱nj. Tza̱j ne̱ caꞌa̱nj nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ so̱ꞌ rej yaníj, ga̱a ne̱ gu̱un nij soꞌ se‑mo̱zó ꞌó nij yuvii̱, ne̱ 400 yoꞌ quira̱nꞌ ndoꞌo nij soꞌ sayuun, tza̱j ne̱ vaa güii, ne̱ qui̱ꞌyáá ꞌu̱nj sayuun man nij síí ma̱n rej yaníj yoꞌ a. Ga̱a ne̱ cu̱riha̱nj uún nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ so̱ꞌ rej yoꞌ, ne̱ gu̱un ruꞌvee nij soꞌ ga̱a cu̱riha̱nj nij soꞌ rej yoꞌ, qui̱ꞌyáj ado̱nj. Quisi̱j 400 yoꞌ táá doj, ne̱ ca̱nica̱j uún nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ so̱ꞌ nda̱a yoꞌóó Canaán ado̱nj”, taj Yaꞌanj rihaan Abraham a. Ga̱a cataꞌ güii raa̱ quij, ne̱ guun rmi̱ꞌ ndoꞌo a. Ga̱a ne̱ queneꞌen Abraham ꞌo̱ xruj acoꞌ yaꞌan avii yachruu̱ raa̱ ga̱ ꞌo̱ chruun acoꞌ yaꞌan, ne̱ cachén ro̱j yoꞌ tanu̱u̱ taꞌa̱j nij nee̱ man nij xcuu ticaviꞌ Abraham, quiꞌyaj Yaꞌanj a. Taꞌngaꞌ da̱nj cataꞌ tuꞌva Yaꞌanj se vaa ya̱ ya̱ rque̱ soꞌ yoꞌóó Canaán yoꞌ man nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ Abraham vaa güii a. Ne̱ yoꞌóó yoꞌ uun cheꞌe̱ chráá naco̱o cuꞌna̱j Nilo, achén yoꞌóó Egiptó nda̱a chráá naco̱o cuꞌna̱j Éufrates a.